Mins non, mins mon Dieu, dins quél tins vos-astez la ? Lontins, lontins. Qui v'lez dîre don, vos, Moncheû Einstein, avou lontins ? Li tins, qu'èst-ce qui c'èst ? Bén, li tins, c'èst lès djoûs, lès saminnes, lès mwès, lès-aunêyes qui passèt, li tins, c'èst l' tins, qwè. Lès mwès, lès-aunêyes, mins mi, dji so la dispôy todi, ça fét tote one étèrnitéye. Dji so, dji so come dji so, èt pwîs, c'èst tot. Ataquons nosse lèçon. Bondjoû, mêsse. Rapèlez-m' vosse nom, s'i vos plêt. Pardon, moncheû l' mêsse, Brigitte Bardot. On compte li tins an djoûs, an munutes. Vola. On compte ossi lès saminnes, lès mwès èt lès-aunêyes. Nin sufit, nin sufit. Oh là là. Lès-aunêyes, c'èst compté avou dès sièkes, èt lès sièkes avou dès milénêres. Èt après ? Ah, après, mam'zèle, ça c'è-st-one étèrnitéye, non ? Come vos-astez malin, vos. Nos-ârîz d'vu nos marier èssonne. Mon Dieu, nén, nén. Nos-èfants ârîz mi biaté èt vosse sûtisté. Come dji l'a dit tot-à l'eûre, dji n'âreu nin volou-t-èsse al place di Bondiu. La tossé, an rin fét. Dji m'anôye, i m' faureut on p'tit fré, ou bén one pitite soû, po djouwer avou. On p'tit fré, c'èst mî po-z-ataquer. Dji vou on p'tit fré. Moncheû, moncheû, c'èst... Dji so binåje di v' vèy. Dj'a l' pinse qu'à nos deûs, nos f'rons mwins di bièstrèyes. À mwins qui nos n'in-èyons pris deûs côps d' pus. Vos-avoz rêson. Nos invanterons li tûzèdje. Tûzons, tûzons. Dji tûze, dji tûze. Ah ! Dj'a trové. Nos-alons fé li prumî djoû. I faléve donc invanter lès loumîres. Li Bondieu invanta donc lès loumîres d'vant d'ataquer tot l' rèsse. Ôtrèmint, on n'âreut rin vèyou. Ça, c'èsteût l' prumî djoû. Donc, li Bondieu aveût invanté lès loumîres. Mins lès loumîres, po vèy qwè ? Mins mi, dji n' pou nén dîre ç' qui s'a réèlemint passé, dji n' pou nén dîre li vèrité. Ah, c'èst vous ça, mins don, l'ome qui fét ploûre. Ah oyi, c'èst mi qui fét ploûre, c'èst Sint Barnabé qui r'mèt l' tins. Londi passé, come dji bèveu one pitite gote avou Sint Joseph, là qu' dj'aveu stu au martchî qwèri dès plants d' canadas, Sint Joseph m'a raconté. Ah, moncheû Mottet. I parèt qu' vos scrîyoz dès lîves d'istwére, m'a-t-on dit. Oyi, c'èst vrêy. Mins ci n'èst nén todi åhî di fé l' diférince inte one vrêye èt one boûde. Èt bén, dji va v's-è raconter one qui vos pôroz mète è vosse novia lîve. Li treûzinme djoû, li Bondieu continua di rabistoker lès-afêres. I r'mèta èssonne totes lès-êwes po fé one grande mér. Èt i r'tchôka à pårt totes lès tères po qu' lès djins polèt dimeûrer à pîd sètch. Èt i tûza qu' pus tård, lès Flaminds pôrint dimorer au bwârd di l'êwe èt lès Walons so lès hôteûrs. Li Bondieu trova qu'i faleûve co on p'tit quinquèt po loumer dins l' nêre. Po qu' lès djins vèyinche dins l' nêre, pace qu'ôtrèmint, il årint tribouké. I parèt qui lès djârdinîs sèmèt, plantèt co suivant lès-acrobacîyes dèl lune. Li lune qui monte, qui d'hind, qui s' lève, qui s' coûke, qui d'vint li prumî djoû, qui d'vint li dièrin djoû, qui d'vint si mâva djoû, èt qui sé-dj' co d'on mia. Bondjoû, ça va ? Bondjoû, ça va, Armand. Ah, bondjoû, lès-omes. Oh, dj'a stî rastårdjî, ça va, pace qu'i gn-a on camarâde qui m'a tèlèfoné po m' dîre qui moncheû Einstein fieut one déprèssion. One camarade qui èst nén dins l' vôye. Bén, déprèssion, déprèssion, il èst mwârt, vola tot. Mins vos savèz, c'èst pus vite pace qu'i n'arète nén di ploûre. Ah, c'èst bin possibe. Bin, nos n'avons pus qu'a sayî d'aprinde li cinquième chapite, hin. Oh, tu rèvèyes ici Wikipédia. Ah bin, Alexandre, si lès vårins èt lès grandivèyeûses ni vont nin au paradis, nos n' sèrans moutwè qui nos deûs, sés-se, valèt. Èt i sèreut malåhî dè djouwer aus cwâtes. Hé, Lucien, i faut nin oublier qu'au paradis, i gn-a l' télévision, èt i gn-a on règlemint spécial pou lès feumes. On règlemint spécial pou lès feumes. Bah, attends. Oui. Èles dèvèt s'inscrîre à l'avance pou d'mander l' parole, èt i gn-a one sonète qui rètombe pou lès fé têre quand èles ont causé assez. Mins faut-st-assoti, èt pwis, mins bon Diu, c'èst tèribe, à qui faut-i fé ? Tèlèfone à Saint Barnabé. I parèt qui c'èst li qui sét mète tout pou mète li timps. Compris. Barnabé. Allô ? Saint Barnabé. Ah, il èst en condjî ? En Tunisie ? Mins disqu'à quand, s'i v' plêt ? Disqu'à temps qu'il arète dè ploûre. Mins ç' qui m'intèrèsse, c'èst Adam èt Ève. Voilà, bon, voilà. Enfin, li sîjinme djoû, li bon Diu a fêt totes lès bièsses qu'ont dès pwèls ou dèl lêne, î compris lès djins.